Na chúskueia, uékasïnksï k'uramarintsï, i k'uinchentskua estomo Octava, tata Cristueri ixu ireta anapu Santa Fe de la Laguna. Ka pékua ióni jurhitekueskia, uánestiksï iásï uéxurhini tsï cha urhetskuni jaka arini k'uinchentskua úntani chkóma, ka sésisti cha uántani, sésisti k'óma. Entonces, k'uramarhipiringa, ambetsï jimposï isï mintsita mítaaka arini k'uinchekua. Este, nar chúskia, ka pani ko, realmente compañeruechani no, jíkini na salía uno, eskachi nárhini jaka k'uranguni jaka imani, iónestitsï ma uénakia compañeruecha ína ánkuni costumbre, no, p'ískuntani, porque antes isï uandasïnti eskachi p'ískurhesï ma tiempo, jurajkusti, no, sánkunteri, no, ka mísku compañero comerciantecha, no, jakama ixu, se kuntekueni takmenda ánkuani organizarikuni ya como comerciante, no, antes pueblusï ánkuampka chkia, yámenduecha, eska na niárajka 14, como k'uinchekua k'éri, ka iásï ya es comerciante, sánkueteri mákuesti, no puro comerciante, sino máku jásï puebluesti, voluntario, eska na jámani jala, xanari sánkueni cooperación tantani, se yámendu pueblo, es máku, es comerciante, xánkiksïni ánkuperikani, indeni salipeni. Dios mío, Dios mío yámenduecha, pékua inde kánekua jukaparhaska, no, indekiri uandani jaka, jimboka eska na uéraka yámenduecha, kámasïngachi no, mótsetarakuecha, no, sángani ambe, ka imani ma uéraka ixu sési uérasïndi, no, ka imani kúmu ma intsïnharhitakurhesïndi indeni. Jakajkukuesti iámenduecheri, no, indekichi pani jarhajka ka isï sésisti, indekichi niájka ka sési júnkuani, ka pékua ima ampe eska no ima cha isï intsïnharhitantaaka imani. Kuerapiri ima kichi k'atsïkucheia. Ko isïstini eskaksï na ini jaka, no, iauankachani chika no, ánkusï niásï xanharani, ixu chani no, ánkuni, ini puebluni jurajkuni, no, Santa Feni, pachi juchani jiniasï kómu jámani. Eskichi na jámani jala kómu, no, juchari na úkatechani, no, páni atarantani, no, nena ixu jaka juchari artesanía, ka jucha ísï arhijka artesanía, indentsïni kánikua valorarisïndi jiniasï uérakisï, no, ka jucha indeni arhijka artesanía. Jimboka ísï arhijka, o sea, eskichi no ánku tsïtaaka indeni costumbre juchari, eskichi siempre pámpeaka, no solo comerciante, sino yámenduecha, eskichi námani uájasï tsípesïka, pachi gracias íntskuni tata Cristuni, eska engakichi jámaka jucha jinisï iauankachani. Jimboksïni ísï arhijkani tsïmanga iámenduecha kurhani jaka, eska por favor sáni mítaakaksï mintsita, parakatsï niáraka sáni, no, este, niáraaka limosni, tanto con agradecimiento chánksïni jucha íntsantaska, y gracias de todos, yámenduecha, no, chánksï nánkupiri. No, Dios mío, yámendu kitsï sési iriuaka pámperani jarhani, yámendu, Dios mío ya.